Shawng nnan, dai ni lau mi bai, ye, yawng dai hku hkrum zup lu ai majaw, Karai wa chyeju hpe shakawn ai nga tsun yu ai. Ye, yawng hpa de hkam ja na ngu kam ai, ye. Mani hpawt gaw, mani hpawt, ye, Myen mung, sorry, mani shawng shani Myen mung na pru wa, ye. Mani hpawt hkying 7, jahpawt hkying 7 gaw, ye, anhte Japan de du re ngu, ye. Japan du hte anhte na ndai Nihon na ndai nbung wa fresh kai pyi na majaw, ladi wa li hpyen ma de, ya ga shaga ai gaw loi mi wa ashut ashat nga gaw nga na re ngu, ye, yawng hpa de hkum jam let, ye, Karai mungga hpe e anhte rau sha apyan hkadun na hta hta e hkam la ga, shawng nnan ga saw myit re. Dai ni ngai, ye, lata da ai mungga ga baw gaw, hkringhtawng kaja shachyaw la lu ai ma, ye, dai ni ma masat laban re ai hte maren, hkringhtawng kaja, hkringhtawng kaja shachyaw la lu ai ma ngu ngai ga baw jaw da hku re. Anhte Chyum daw gaw mi anhte rau sha hti hkam la sai, ye. Ma ni hpe anhte sharin shaga ai lam sha da, ye. Atsawm rai na sharin shaga ra ai da, ye. Kaji ai aten sharin shaga ai gaw, kaba ai aten du hkra lawm mat ai da, ye. Ya anhte kalang lang gaw, ye, ma ni hpe sharin shaga ai shaloi, kalang lang ma ni gaw chyinghka hte adawt sha ai ngu saga, ye. Chyinghka hte adawt sha na hkrap mat ai. Chyinghka hte adawt sha na hkrap mat ai gaw, anhte kanu kawa ni gaw ma hkrap ai nga di na ma hpe hkyaw, hkyaw, hkyaw na she ya ma hpe, hpa byin ai, chyinghka hte adawt sha ai, ndai chyinghka, ndai chyinghka e, ma hpe wa mai mai galaw e. Dai wa anhte sharin shaga ai lam shut ai lam re, shut ai lam re nga ndai, ye, sara num sara kaba ni tsun ma, gara hku shut wa ta nga yang, ya ma gaw shi n shut ai, chyinghka adawt ai majaw chyinghka mahtang shut ai nga dai, kaji ai aten kaw na dai psycho, dai doctrine kayat bang kau ya, ye, yang gaw, kaba wa ai shaloi gaw, ye, tinang masha ni hte ndai social, society kaw shang lawm wa ai shaloi hpa rai wa i nga yang, masha hpe yu mara mu wa, ye, e, dai gaw anhte, anhte dinghku kata hta ma ni hpe jaw ang ai hku na sharin shaga ra ai lam ra ai ngu ai hpe, ye, tsun dan yu hku re. Mungga hta tsun ai, Madu Yesu gaw, Madu Yesu shi gaw mungga htawn na shaloi ndai, ye, ndai Galile makau kaw shi nga shaloi masha grai law da. Masha grai law shaloi, ma ni nkau mi gaw sa madat yu ai, nkau mi gaw kasup ai, nkau mi gaw, ye, garu kachyi rai nga ai, yang gaw Madu Yesu mungga htawn ai hpe ndai masha kaba ni gaw n na lu ai hku rai nga, ye, dai majaw ma ni hpe ndai, "Woi sa, woi sa," bai kasup ai, ye, bai garu ai nga na gawt ai. Dai majaw Madu Yesu gaw tsun ai, "Nanhte ma ni hpe dai hku hkum galaw, ye, ma ni hpe dai hku hkum galaw, ma ni a wenyi hpe n gawn n sawn hkum galaw," ngu na tsun ai, ye. Dai majaw Madu Yesu gaw ga shadawn langai mi tsun ai, hpa baw ga shadawn ta nga yang, anhte yawng hte chye ai ndai ga shadawn hpe, ye, sagu 100 nga ai gaw langai mi mat ai, 99 nga tim, sagu kasha langai hpe naw tam ra, dai hpe tsun ai. Yesu gaw, 99 gaw masha kaba rai taw tim, ndai ma wa mi, ndai mat ai langai gaw ma rai tim ba, ye, ahkyak ai, ye. Lam hpe, dai majaw ndai ga shadawn hpe Madu Yesu gaw tsun wa lam re hpe Chyum mungga hta mu lu ai re. Dai ni anhte ma ni hpe, ye, hkringhtawng kaja shachyaw ga, gaw gap ya ga ngu ai shaloi, anhte kanu kawa ni hta grau madung re ai hpe mu. Tsun dan yu ai. Dai majaw dai ni anhte hkringhtawng kaja shachyaw la lu ai ma ngu ai hta, ga baw kaji masum hte, ya, anhte rau sha hkring mi, ya, kan, byin dun yu ga, myit yu ga ngu ga hpe anhte hkam la ga ngu ga saw yu ga re. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 18 kaji 5 kaw na 7, anhte mi sha rau hti sai re majaw, lang bai n hti sai hku re, ye. Nambat langai ga baw kaji hta hpa baw i nga yang, wenyi makam hkringhtawng, ye. Wenyi makam hkringhtawng. Ndai wenyi ngu ai makam hkringhtawng, ya, hpe yu shaloi, anhte kalang lang Facebook hkan e mu, ya, Facebook kaw kanu kawa ni pawt ai majaw ma hpe abyen ai, kayet ai lam ni, anhte kalang lang, ya, grau na gaw miwa, miwa ga hkan e, ya, dabu ni law law byin wa, ya, anhte mu ai shaloi myit gaw hkra, ya, ma ni hpe dai hku galaw, myit gaw n pyaw ai, ya. Dai hku yang dai ni anhte hkumhkrang zingri ai hpe gaw, anhte dai ni asuya mung i, anhte ndai ni na ndai Nihon ni mung i, ndai domestic violence byin jang i, shaga la ai, tara soi ai nga ni nga ai i, Dai gaw tara upadi hku na i, rai tim anhte Hkristan hku na gaw, dai hku zingri ai hpe, n hkrak ai hpe, ma ni hpe galaw ai hpe, n kaja ai hpe, anhte Hkristan rai ni yawng chye ai. Ye, n kaja ai hpe yawng chye ai. Ye. Dai ni anhte Hkristan ni chye ra gaw, ma ni a wenyi hpe n gawn n sawn galaw ai gaw, dai hkumhkrang hpe zingri ai hta grau kaba ai mara re ai. Grau kaba ai mara re ai hpe, anhte ni dai kanu kawa dai ni, anhte Hkristan re ni chye ra ai. Ma ni a wenyi hpe n gawn n sawn kabai da ai lam gaw, Yesu grai pawt ai lam rai nga. Yesu hpe tsawra yang, ma ni hpe tsawra ra, ma ni a wenyi hpe grau nna, ye, shatup shatup ai lam de, anhte shaw htap jaw ra ai, ngu hpe mu lu. Dai majaw, Mahte daw kaba 18 kaji 5 kaw na 7 hta tsun da ai gaw, dai re ai, wenyi lam hpe shadam kau ai, atsawm sha n galaw ai gaw, Yesu Hkristu man gaw manu mana nan ye yubak kaba re ai hpe, ndai Mahte laika hta tsun da re. Karai Kasang gaw, anhte hpe ging dan ai majaw kashu kasha jaw ai, ma ni jaw ai, ma anhte langai hpe langai jaw ai, lahkawng jaw ai, masum jaw ai, jaw ai, mali jaw ai, manga jaw ai, nang hte ging dan na, ngai hte ging dan na jaw da re. Yang gaw, ndai jaw da ai ndai ma ni a wenyi hpe, ye, wenyi hpe, anhte gara hku galaw na a ta? Anhte myit yu ra nga ga ai. Yesu lakma wa, ya, mungkan ga ntsa, Yesu lakma wa e nga ai ngu saga, ya, mungkan ga ntsa, Yesu lakma nga jang, nye nta Yesu lakma sa wa jang, ngai hpe sa pawt na i? Ye. Yesu ngai hpe sa shakawn na i? Ye. Lakma wa Yesu mungkan ga ntsa nga ai. Ye. Dai gaw anhte myit la ra ai. Dai ni anhte lusha hte bau ai gaw kaja ai, anhte kashu kasha ni hpe. Dai ni anhte hpaji sharin ya gaw kaja ai, mai kaja lam re ai. Rai tim, wenyi lam hpe atsawm ding ding rai na, mungga hku na sharin ai lam gaw mai kaja dik ai lam re. Ye. Dai anhte kalang mi bai myit sawn yu na aten mung re, ye. Anhte kashu kasha ni hpe atsawm rai na wenyi lam hta anhte shakut shakat taw nga ai kun? Ye, anhte myit yu ra nga ga ai. Kalang lang, ye, anhte hpung sara ba langai mi gaw tsun ai. Shi da, nta kaw nga ai shaloi da, shi na kasha, numsha nga kaw wa tsun ai da. Wa, dai ni, laban nawku n sa sai law, dai ni sha, dai ni sha le, dai ni sha, ye, n sa sai, nga tsun ai da, yang dai, kawa wa tsun ai. Awa, dai ni nawku jawng n sa n mai, nawku jawng ngu gaw, awa na n re ai, ye. Nawku jawng ngu gaw awa na n re, awa hpe ahkang hkum hpyi, nawku jawng ngu gaw Karai Kasang hte seng e, ye, kawa gaw tsun dan ai da. Laban shani shagu nawku jawng sa ra ai ngu gaw, Karai Kasang a tara re ai, awa na tara n re ai ngu, kasha hpe tsun dan ai da, ye. Ndai hkra la anhte kasha ni, anhte kashu kasha ni e, laban nawku jawng n kam sa nga ma tsun ai ni nga na re, dai shaloi anhte dai gaw tsun dan ra, anu hte anu n chye, nang rai di sa mayu i? E, dai gaw anhte kashu kasha ni hpe tsun dan chye ra nga ga ai. E, anhte nawku jawng ngu gaw, anhte hpaw da n re, e, Karai Kasang a hkumhkrang re, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang re, hpe anhte ma ni hpe atsawm chye na hkra, hkawng hkrang hkra tsun dan chye ra nga ai. E. Matut na yu shaloi 2 Timohti daw kaba 1, kaji 5, kaji 7 hpe bai hti na re. Nang hta jung ai n sawt ai makam masham hpe mung ngai bai dum nga ai hte, dai gaw na nwoi dwi Lui hte na nnu Uni yan hta shawng jung nga nna, nang hta e mung jung nga ai hpe ngai myit taw nga nngai. Sanit hpe bai hti na re. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe n jaw mi ai, n-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si nga chye ai myit she jaw mi ai. Nang hta jung ai n sawt ai makam masham ngu gaw, nang ngu gaw kasa Pawlu gaw Timohti hpe tsun ai rai nga. Timohti gaw makam masham grai nga a ta? Timohti gaw makam masham grai nga ai majaw, Timohti a asak 16 ning sha re shi kaw na kasa Pawlu gaw sasana magam bungli ni gaw gun hpai na matu arau hkawm na matu shaga la na arau hkawm mat ai da. Dai majaw kasa Pawlu gaw tsun ai, ngai nang na shiga na matu, nang hpe ngai sasana magam de ngai woi sa ai, rai timung, nang shiga de maren, nang na a makam masham gaw rai rai na gring nga ai, nga kasa Pawlu tsun ai re. Hpa majaw Timohti dai ram makam masham gring ai hpe yu shaloi, hkringhtawng, makam hkringhtawng kaja hpe hkam la lu ai ngu yu ai shaloi, makam hkringhtawng kaja shachyaw lu na matu, shi gara hku na lu la a ta? Mi sha sumdaw wa hti ai, shi kaw ai dwi Lui, shi kanu Uni makam dai kri dung ai. Dai majaw dai ni makam kri dung ai hkringhtawng kaja shachyaw lu na matu gaw, dinghku gaw ahkyak dik htum re nga hpe htawng madun taw re. Anhte dai ni galaw lu galaw sha lam mung nga na re, hpaji sharin ya lam mung nga na re, rai tim ahkyak ai gaw, mungga hta tsun ai gaw, dinghku hta gaw ahkyak dik htum re, anhte dinghku hta makam e woi shachyaw ra, dai hkringhtawng kaja anhte kanu kawa ni jaw ra, anhte kashu kasha ni mung gaw, anhte tsun ai, tsun dan ai hta, anhte kanu kawa ni galaw hpe shanhte yu rai nga. Anhte nang tsun tim, shi gaw tsun ai hku nang n nga yang, nang n kaja ai hku galaw yang, anhte kanu kawa ni n kaja ai hku galaw yang, dai ma gaw n kaja ai hku sha shi mu ai, nang gade tsun n mai. Anhte nan mung kri dung ai makam hte nga ra ai ngu hpe shingdam yu hku re. Ga baw kaji lahkawng hta gaw, hpa baw hkringhtawng hpe dagaw ra ra ai nga yang, hpaji hkringhtawng re. Ga Shagawp laika daw kaba 2 kaji 6 hpe bai hti na re. Ga Shagawp laika daw kaba 2 kaji 6, kaning rai nme law, Yehowa gaw hpaji byeng-ya jaw nga ai, shi a n-gup na chye chyang ai hte zai byeng-ya pru nga ai. Matut na 9 hpe bai hti na re. Shaloi nang gaw dinghpring ai lam, tara dara ai lam, tengman ai lam hte mai kaja ai lam shagu hpe chye na lu na re ndai. 10 hpe matut hti na, shing rai hpaji byeng-ya gaw na a kraw lawang hta shang nga nna, na a myit masin gaw chye chyang ai lam hta sharawng awng na ra ai. Karai Kasang gaw jaw ya lu ai wa re, shi grai kam jaw ai. Dai hpe anhte gaw gara hku ja la na, hta sha hkan ai re. Sorry. Li hpyet tawn na re ai. Sorry. Yang gaw, Shawlumon hkawhkam hpaji hpyi ai shaloi, gara hku hpyi ta nga, Karai Kasang gaw, anhte yawng chye ai. Karai Kasang gaw shi hpe tsun ai, "E, Shawlumon, nang hpa baw ra, hpa ra," sa na. Shawlumon tsun ai, kaning hku tsun a ta nga yang, ngai hpa n ra ai, nye a amyu sha ni hpe jeyang na matu, dawdan na matu, ngai hpaji hta ra ai. Dai hpe Karai Kasang yet sat chyai sha ma ai, yet sat chyai sha ma ai Karai Kasang. Ndai hpe yu shaloi, hpa baw hpe sharin la lu i nga yang, Shawlumon hkawhkam shi hpyi ai gaw, shi a matu n re ai. Shi a amyu sha ni a matu, jai lang na matu, Karai Kasang kaw hpyi ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa ni, kashu kasha ni hpe kyu hpyi ya shaloi, hpa baw re i nga yang, tinang a matu ngu hta, masha a matu kyu chye hpyi na matu sharin ya chye ga ga ai, kyu hpyi ai. Dai ni anhte chyum laika hta, ndai lusha gam kyu hpyi ai. Chyum laika hta yu she lusha gam kyu hpyi ai mu ma, Esta a lam hpe yu ga, shi a matu hpyi ai lam n rai nga, amyu sha ni lawt na lam hpyi ai. Madu Yesu, shi a matu hpyi ai lam n rai, yawng a matu shi kyu hpyi ai lam rai, shi lusha gam hpyi shaloi. Dai majaw, dai ni, tsun yu ga, tinang a matu gaw, nang n hpyi tim Karai Kasang gaw jaw chyalu rai, automatic ready, lawm chyalu rai sai. Shawlumon hkawhkam hpe Karai Kasang grai jai sha ma, dai majaw shi hpe hpaji jaw ai lam re ai. Dai ni, dai hpe yu shaloi hpaji hkringhtawng ngu hta, anhte hpaji ngu hpe, meaning, definition, gara hku anhte shaleng a ta? Amyu gaw, hti na meaning ndai jaw ai gaw, anhte ngai hkrai n bung na re. Rai tim dai ni, anhte Karai masa hku myit yu ga, sawn yu ga nga yang, hpaji ngu ai gaw ngai chye na ai gaw, hpa baw i nga yang, Karai Kasang hpan da ai ndai mungkan ga hpe, anhte sharin la ai hpaji hte, sut sin kaja tai na matu re. Anhte sharin la ai hpaji hte ap nawng daw jau na matu re, ngu hpe ngai gaw yin la ai re. Majaw dai ni, anhte ma ni hpe hpaji ni sharin ya shaloi, hpa baw re i nga, anhte Hkristu a matu mung, ap nawng chye na, daw jau chye na, machye machyang mung anhte sharin ya ra nga ga ai. Tsun yu ga, anhte hpaji gade chye tim, hpa sara wun re wa tim, nang Karai Kasang a matu set kawp n myit ai, matu, sasana magam bungli hta set kawp n myit ai nga yang, anhte, n byin n tai wa lam mi law law nga ai. Ga shadawn hku tsun yu i nga yang, ndai anhte sara langai mi, mying gaw n tsun sai. Shi gaw kaji shaloi Chyum jawng lung na nga shi, hpaji gade chye wa tim Chyum jawng lung na nga shi dawdan da ai, kyu hpyi ai, rai timung, kaja nan shi 10 tsang awng ai. Gunhtu mung pru ai. Gunhtu mung pru ai. Rai timung, shi hpang de amat ni kaja wa ai she, ndai Chyum jawng n lung mat ai. Dai yang e hpa baw re wa, engineer hpaji ni grai chye ai. Rai timung, shi Chyum jawng n lung ai, oh, sorry, dai hpang de shi Chyum jawng lung ai. Chyum jawng lung na, Chyum jawng bai yu wa, rai timung, magam n gun ai. Shi gaw, mi gaw ap nawng da ai nga, mi kyu hpyi ap nawng majai da, rai timung, shi magam n gun ai, dai majaw, hpa baw re nga, shi dai ni du hkra shi li hpyet ai, hpa n mai galaw, hpaji grai chye, li hpyet ai, dai gaw shi mung galoi mung sakse hkam taw, shi zawn n byin na matu, yawng hpe shi gaw sakse hkam taw. Dai majaw, dai ni anhte hpaji gade chye tim, anhte Hkristu n jai lang yang gaw, kaman ni ja sha re, ngu hpe mu lu ai. Hpaji chye ai, rai timung, shakut ra, dai ni anhte jawng sa, jawng sa nga di, jawng sa de laika chye na n re ai, jawng sa hpa baw de, homework ni galaw ra, laika galaw ra, hti ra ni nga, mazing ra ni nga, anhte galaw ra, shakut ra, dai ni na IT prat gaw shakut ra ai prat re nga, ndai mungkan kaw na mying gumhkawng ai ndai brand company langai mi na CEO, anhte yawng chye na re, Nokia. Shi ndai CEO wa tsun ai. Shi hte da ndai Samsung ni, ndai Huawei ni nga arau rawt wa re, Sony ni arau rawt wa re. Shi hpa n shut da, shi hpa n galaw da, hpa n shut da, shi hpa n shut da. Rai timung, dai ni Samsung gaw global top one kaw lawm ai. Yawng shi na, yawng lawm ai. Shi hpa n galaw ai, rai timung, dai ni Nokia hkrat sum ai, phone hta hkrat sum ai. Dai hpe tsun ai shaloi CEO gaw, ngai hpa mung n shut ai wa da, ngai hpang hkrat ai da. Hpa baw hpe tsun ai i nga yang, shakut ra, nang gaw ya nang awng myin taw sai, nang awng dang taw sai, nang na goal du taw sai hte n byin ai, nang naw shakut taw ra. Hpaji lam hta n mai hpang hkrat ai, hpaji chye sai nga tina, hpaji hpe sharin ai nga tina, anhte ma ni hpe jawng sha dat ai, n byin ai, shakut sharin ra ai. Ya, anhte n hpang hkrat hkra galaw ra ai, ngu hpe mu lu ai. Masum, chyeju hkringhtawng shachyaw la lu ai ma. Ephesu hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba kru, kaji lahkawng hpe bai hti na re. Ephesu hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba kru, kaji lahkawng. Nang nga mu nga mai hkrum nna, na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lu ga, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di mu, nga nna htet da ai ga gaw, ga sadi lawm ai. Nu yan wa hpe hkungga lara di hte nan chyeju lawm taw sai, dai majaw, anhte kashu kasha ni hpe sharin ai shaloi, nu yan wa hpe hkungga lara di ra, law law tsun nga. Ku nu yan wa hpe hkungga sai nga yang, sara sarama ni hpe hkungga wa na, shi hte lu lahta, manaw manang ni hpe chye hkungga wa na. Chyeju lawm chyalu rai sai. Abraham gaw Karai Kasang kaw na chyeju ni grai hkam la lu ai da. Grai hkam la lu ai. Abraham gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai majaw, shi a asak hkrungnga hta chyeju hkringhtawng hpe lu la ai da. Bai na, dai chyeju hpe shi kasha Isak gaw hkringhtawng dagraw la lu ai da. Abraham a chyeju hpe kasha Isak dagraw la lu ai. Isak lu la ai dai chyeju hkringhtawng hpe kasha Yakuba dagraw la lu ai da. Kasha Yakuba gaw Israela amyu ting hpe dai chyeju hkringhtawng hpe shachyaw lu ai da. Kasha Yakuba gaw. Ndai labau maumwi galu hpe yu shaloi, chyeju hpe lu la na npawt gaw hpa rai ta nga, madat mara lam re, madat mara lam re. Anhte madat mara chye ra hpe sharin taw nga re, mungga hta tsun taw nga re. Anhte kaji e dan ma ni hpe sharin ai lam gaw, ndai madat mara chye ai lam, anhte ya dai ni, ma hpe grai tsawra ai, grai tsawra ai nga she hpa baw rai ta nga yang, ma ni tsun ai hpe, hpa bai n tsun ai, bai n tsun yang gaw, anhte mungdan na asuya hku na gaw, ma ni hpe n mai hta ai, n mai pawt ai, n mai gayet ai nga tsun ai. Rai timung, dai ni mungga hta gaw, na ma ni hpe sharin ra nga tsun taw nga ai. Sharin ra ai, ma ni hpe sharin ai shaloi, Myen tsun ai hku e, madat mara lam kaw na anhte gawgap ra ai. Dai hku na anhte chyeju, anhte ni lu la ai lam tsun dan taw nga re. Samuela a lam hpe yu shaloi, Samuela gaw grai rai na madat mara ai. Karai Kasang a ga grai rai na madat mara ai lam nga ai. Kanu gaw kaji dan kaw na ndai Eli kaw wa tawn da, hpa n tsun ai. Asak naw kaji le, anu ngai nu hte nga mayu law, ngai Eli hte n kam nga. Rai timung, shi wa tawn da shaloi, kanu tawn da shaloi, Samuela hpa n tsun ai. Hkinjawng Eli hte arau nga. Arau nga na shi hkinjawng Eli a amu magam bungli ni hpe shi yu la na shi sharin la ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw, Karai Kasang mung Samuela a ga hpe sep gaw, lamu a taya ya hkai naw, madat ya ai la, gara hku na gade ram madat ya ai nga yang, 1 Samuela daw kaba 7 kaji 5 kaw na 14 hta lawm ai. Ye. Kalang jaw n hti dan sai le. Hpa baw, dai gaw hpa baw mabyin langai mi nga ai nga yang, ndai Samuela gaw ndai Israela amyu sha ni hpe woi shaga ya, kyu hpyi na matu, hpa wa na kyu hpyi na i nga yang, shanhte hpe ndai Hpilisti ni gaw wa gasat sa na, Palestine ni ya, Hpilisti ni wa gasat sa na, dai majaw shanhte gaw kyu hpyi ga, lusha hkam kyu hpyi ga, nga woi shaga. Dai kyu hpyi nga ai ten gaw, ndai Hpilisti ni gaw gasat sa na, ya, gasat sa na, gasat sa na, shanhte yawng jahpa n nga, shanhte wa nhtu hpa n nga, kyu sha hpyi ai. Samuela woi kaw na kyu hpyi re. Dai hpe gasat sa wa ai ndai Hpilisti ni hpe lamu kaw na, i, mu hte, myen ga moju hte, i, sap taw ai, Karai Kasang gaw. I, sumsing gaw Samuela hpang hkrit ai. Kaning rai nga, shi a ga hpe Karai Kasang madat ai rai nga, shi n chye. Taya ya hkai naw, madat ya ai la, i. Dai zawn sha, anhte madat mara n chye ai labau ni mung nga ai, Israela amyu ni e hkawhkam lu ai shaloi, ndai prophet ni e grai tsun ai, myihtoi ni grai tsun ai, nanhte ni hpara shajoi hkum naw, hkum ku, Karai Kasang hpe ya nawku, nanhte a hpara shajoi ni hpe tawn gaw, gade lang tsun ai. Shanhte hkawhkam lu ai ban hta wa naw, ten hta wa naw, ning e zawn na, grai rai na, ahku hku ai lam ni byin ai. Nga mu nga mai ai lam n lu ai, Israela masha ni. Hpyen ni a sharu shatsang ai lam ni hkrum ai, anhte ga shaka dingsa hta yu shaloi. Chyeju n lawm ai, madat mara lam n nga majaw. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa ni gaw, madat mara ai ma byin tai hkra, anhte tsun dan chye ra ai, sharin achyin chye ra ai. Anhte sara sarama ni, tinang ntsa lit nga ai ni hpe mung, madat mara ai, madat mara ai wa, ma ni, madat mara chye yang e gaw, kanu kawa na chyeju mu lu na, sara sarama na chyeju mu lu na, makau grup mi na chyeju mi yawng hpe mahkawng la, lu la ai shaloi gaw, grai rai na, chyeju hpring ai ma tai wa ai. Anhte chyeju hpring sai kaw na gaw, hpa galaw yang ma awng dang ai lam hpe, mungga hta mu lu ai. Dai majaw dai ni, tsun yu gaw, nambat langai, anhte wenyi makam, nambat langai ma ni hpe wenyi makam hkringhtawng jaw ra ai. Anhte kanu kawa ni nan nga dan ra ai. Makam grin dung ai hku na asak hkrung dan chye ra. Anhte tsun ai hpe shanhte n yu ai. Anhte galaw dan ai, nga dan ai, anhte a makam hpe shanhte dai hpe yu ai re. Nambat lahkawng, anhte hpaji hkringhtawng jaw ai, chye jaw ai ni rai ra ai. Nambat masum, chyeju hkringhtawng dagraw la lu ai ma ni byin tai wa hkra anhte woi ra ai. Dai re majaw, anhte du wa na ra ai ten gaw, dai ni anhte rau sha hkam la ai hte maren, kaja nan ta tut galaw sa wa ga, anhte ndai ram mi hte Karai Kasang a mungga hte e, hkan tsun shalai ai re sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.